Ya dai ni gaw ndai matut nna i, anhte majan hte seng ai hpe sha bai matut nna tsun dan mayu ai. Hpa majaw nga yang, ya aten hta e anhte majan aging agang byin taw nga re majaw, anhte hpung shara ni hku nna mung ndai hte seng nna atsawm di tsun dan mayu ai. Rang gaw, anhte gaw Hkristan ni majan mai gasat ai kun, ngu ai ga baw hte i, matut nna naw tsun mayu hku re. Mi gaw, Hkristan ni majan n mai gasat ai, nga nna hkam la tawn ai ni ya ga san san wa sai mu. Dai re majaw, dai hpe shara gaw tau hkrau chye ai majaw, laika ka da ai ya masum mali manga ning rai sai. Dai hpe hkyen da hte hkrak ya gaw aten du sai. Ndai gaw n chye n mai rai nga ai. Anhte Hkristan ni ning re n hkru n hkra ai majan hpe gara hku rai nna mu mada na, ninghkap na, respond ngu ai i, gara hku galaw na, ngu ai hpe, anhte ja ja sawn yu hpa rai nga li ai. Rang gaw, ndai moi mungkan hta e, i, ndai Madu Yesu mungkan ga gaw yu sa nna, shi masum ning galaw kau da nna, lamu de bai lung mat wa rai i, dai hpang e anhte Hkristan ni ban langai lahkawng masum nga wa sai mu. Dai aten hta e hpa majan mung grai ngan rai nna n gasat ra shi ai aten rai nga. I, first generation, second generation gaw grai naw pyaw, masum mali manga du wa jang e, Roma prat na i, ka-ang hkup ngu na daram gaw du wa shaloi gaw, ndai Roma Empire i, hkawhkam Constantine gaw Hkristan tai wa sai. Hkristan tai wa nna i, Roma Empire hpe e gawgap nga ai aten hta e, ndai Roma Empire sum wa mahka, hpa majaw sum mat a ta, nga yang e, ndai Barbarian ngu ai, i, ndai masha jazai ngu ga le group ni mahtang, Roma ni hpe gasat shamyit kau ai re ai. Gasat shamyit kau ai shaloi gaw, dai shaloi Hkristan ngu ai ni mahkra jam jau nna si htum mat ai. Yawng mau mat wa. Yawng hte gaw shada da tsawra myit hte mara raw hkat ra, hpa law nya law nga tsun kajai taw nga gaw, dai ni e nyawp. Rang gaw, nambat langai shawng kajawng ai gaw jau Catholic ni rai nga. Kajawng sai mu? O, dai jang gaw, hpa baw galaw wa ra sata, nga yang e, Catholic hpung hku nna sha, military, Christian military ngu ai, Crusade War ngu ai hpe e, hpaw wa ai re. Dai re ai majaw, anhte labau hta nga, ning re ai, sai she myang rai nna, mana maga chyan tan ai i, majan hpe gaw anhte Hkristan ni gara hku ngu mu mada na, ngu ai hpe sharin la lu ai re. Dai re ai majaw, anhte Hkristan ni hku nna ndai majan ngu hpe ningmu mali nga ai yaw. Ndai ningmu mali kaw nna nambat langai gaw Crusade War ngu ai re. Ndai Crusade War ngu ai gaw, moi moi, i, wa shan n sha ai Muslim ni up taw nga ai aten hta e, Yerusalem mare kaw e Muslim ni yawng zing shapyan kau ai aten hta, Hkristan ni hpe zingri zingrat mat wa ai, yawng sat nat galaw mat wa ai aten hta, Pope Yohan Minji, i, hku nna, e, n jaw sai, Hkristan hpyen dap ngu nga ra ai, nga nna hpyen dap woi galaw nna, i, wa shan n sha ai ni hpe woi shamyit mat wa ai. Dai hpe hpung ni, hpyen dap hpung hpe gaw Crusader nga ma ai, Knight Templars nga mung nga ma ai re. Rang gaw rai sa, rai timung, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni gasat taw nga ai majan gaw, ndai Crusader ni hte gaw n bung ai. Ndai Crusader ni gaw shawng nnan e hpaw wa ai gaw jaw n zawn rai timung, hpang e shanhte gaw chyum laika hte n htan shai ai hku nna galaw mat wa ai majaw, n hkru n kaja lam ni law law hpyen uhpung ndai gaw, laknak n-gun, gumhpraw n-gun hte mana maka mungkan kaw e n hkru n kaja lam pai tai mat wa lam hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, ndai Knight Templars group ni gaw, i, Pyintit mungdan na hkawhkam Philips nambat mali wa hte gumhpraw nhkan e manghkang byin ma ai da. Dai manghkang byin re majaw, ndai ni hpe e, Puk Yahan Minji Clement nambat manga kaw nna, ndai ni hpe shawa man kaw e, shadaw kaw gyit nna sat nna shamyit kau ai, as a heretics ngu ai. Ma yun daw ayu wada ngu nna shanhte hpe shamyit kau masai re. Dai ni mungkan hta e, October 13, i, 1307 kaw rai nga shanhte hpe nat sat kau gaw. Dai re ai majaw, mungkan gaw nambat 13 gaw unlucky number nga nna tsun kajai wa masai re. Ndai gaw hpau mi rai rai, Hkristan ni mu ai majan hta e, ya anhte mungkan gaw e, Karai Kasang gaw anhte Hkristan ni hpe ndai Knight Templars ni zawn majan gasat na matu gaw n rai nga ai. Masha amyu masha bada ni hpe e, laknak n-gun lang nna, hpyen n-gun lang nna, Hkristan shatai na matu, galoi mung n mai byin ai lam hpe chye lu hku re. E, rai sai taw, ya ndai gaw nambat langai a ningmu i, ndai gaw Crusade War nga ma ai. Nambat lahkawng ningmu gaw non-resistant war ngu re ai. Ndai hpe e pacifism ngu mung nga ma ai. Ndai non-resistant war ngu ai ndai gaw i, majan gasat ai ngu gaw, kaja nan n mai ai, ngu nna hkam la ai Hkristan ni rai ma ai. Ndai Hkristan ni gaw e, kadai dai ni lawm a ta nga yang e, i, Plymouth ngu ai ndai group ni, Brethren, i, ndai Mennonite Simon ngu ai ndai group ni lawm ma ai. Bai na, ndai zawn re, kaga hpunau, Charismatic zawn re, Pentecost zawn re, ning re hpung kaw e shang lawm taw ai ni gaw, majan ngu gaw, gasat ai baw n re, ngu nna hkam la ai hpung ni rai ma ai. Methodist zawn re ni, i, shanhte ni zawn re rai nga. Hpa majaw shanhte dai hku hkam la a ta nga yang, Chyum laika hpe mahta na sha byin pru wa lam re. Hpa majaw dai hku byin a ta nga yang, Chyum laika e, grau nna gaw ndai tara kanu shi, i pru mat wa ai laika rai nga, daw kaba 20, kaji 3 kaw na 17, 3 kaw na 17 kaw na nambat kru mahtang wa, masha kum sat et ngu ai ndai tara kanu shi kaw na nambat kru wa mahtang, Karai Kasang tsun da ai majaw da, dai majaw masha n mai sat ai, dai re ai majaw hpyen majan mung n mai shang ai, sanat mung n mai lang ai, laknak n mai lang ai, nga nna kam ai group ni rai ma ai. Dai re ai majaw, ndai group kaw nga ai ni gaw, hpyen magam bungli ma n gun n hpai ai, Yehowa Witness zawn re ni i hpyen magam n gun ai, gun ra timung, htaw hpyen dap kaw sa nna, dingye sa ye ai, nam dum sa kashin ai, tan shin ye sa galaw ai, nampan sa hkai ai, dai hku sha galaw ai. Dai gaw shanhte a religious teaching i, shanhte a na hpung gaw dai hku sharin ya ai majaw, n shang lawm ai hpe mu lu ai re. Mi a tsun ai hte maren, majan gasat ai ngu gaw n hkrak ai, nga nna hkap la ai majaw, majan gasat jang e, dum nta hpa nya, kashu kasha, hpaji machye machyang, amyu myu hten za ai lam ni grai law ai dai majaw, n gasat ai, ngu nna hkam la nna, i, hkrup mana sha ai group ni re ma ai. E, rai sa taw, shanhte gaw dai hku, ndai nambat lahkawng na view rai sa, nambat masum gaw blank check war nga re ai. Ndai blank check war ngu ai ndai group ni gaw, ndai hpe gaw activism nga ma ai. Ndai activism ngu ai ndai gaw, shanhte gaw majan ngu gaw gasat ra ai, nga nna hkap la ai ni rai ma ai. Ndai blank check war ngu ai ndai gaw, majan ngu hpe gaw gasat ra. Hpa majaw, atsuya gaw, i, Karai Kasang ngut jang atsuya gaw, shinggyim masha ni kaw na kaba dik ai kanu kawa re. Atsuya galaw nga jang gaw galaw ra ai, shang lawm ra ai, gun hpai ra ai, nga nna hkam la ai. Atsuya shangun jang gaw anhte gaw yaw ra ai, anut ra ai, nga nna me shanhte gaw hkam la ai. I, Roma laika daw kaba 13, 1 Petru laika daw kaba 2, dai hkan hkan e yu mu, nga nna shanhte gaw tsun ai, i dai hku rai nna tsun ai. Rai gaw rai sa, ndai ni gaw bai yaw na hku ju ju i, teng n teng nau n yu baw rai sam nga lu ai, i dai majaw nang hku byin ai. Rai timung, anhte dai ni gasat nga ai, anhte ndai majan gaw, anhte gaw ndai baw kaw ma kaw nau n lawm ai. Ye, ndai baw kaw na zawn zawn gaw rai nga, rai timung, ndai nambat masum hpan kaw anhte lawm yang mung, shi gaw loi shut chye wa, ye. Rai timung, ya nambat mali na ningmu hpe bai yu ga, ndai nambat mali na ningmu gaw Just War Theory ngu re ai. Ndai Just War Theory ngu ai gaw moi de, mi tsun ai hte maren, nambat mali ngu ai ndai Just War ngu ai gaw moi de Hkristan ni majan rai n shang ai aten hta e byin pru wa lam re. Barbarian ni Hkristan ni yawng hpe, Roma Hkristan ni yawng hpe sat shamyit kau ai hpang e, ndai Bada ye kaw na kaba dik ai, Katolik e jau kaba ma rai nga ai, dai hpe e, ndai Just War Theory hpe e, atsawm sha ka wa, Saint Augustine ngu wa re, shi gaw ndai Just War Theory a kawa daju rai nga li ai. Rang gaw, hpa majaw ndai hku galaw wa ra ta nga yang e, dai ni Hkristan ni, Yesu hpe kamsham na nawku daw jau na ya e mare myu hkan e nga nga sai, kadai magade na nawku htingnu kaw nga nga sai. Rai tim, ndai zawn re hpyen la ba lung wa ai, roi rip ai, num ma ni hpe zingri ai, e, lachyum pru ai, sat shamyit kau ai ni hpe gaw, dai ram Karai Kasang hpe kamsham ai ngu ni wa, let pai nna yu taw nga na i, ngu ai ga san rai nga ai. Dai ga san ding re san wa shaloi gaw, aw, Hkristan ni gaw n mai nga ai. Hkristan ni gaw atsawm di yu ra nga ai. Nawku jawng kaw sha anhte lit nga ai n re sha, mare kahtawng mungdan hta mung anhte gaw lit nga ai, nga nna me. Idea, myit sawn shapu wa ai lam hpe chye lu hku re. Rang gaw, rang gaw rai sa, ndai gaw e, Martin Luther mung tsun ai, e, Martin Luther ni, Calvin, John Calvin ni shanhte tsun ai. Shanhte tsun ai hta, simsa lam ngu gaw, hpang gaw e laknak n makoi da yang e mai byin na kun, nga nna e ga san san wa. Dai re ai majaw, kalang lang mungkan gaw n hkru n kaja ai mara rai nga ai. Moi de, Ju ni hpe e Hitler wa, wan kru ram sat kau ya, i, yawng kaji kaba yawng hpe sat kau ya, ndai nambat lahkawng majan, e, ndai zawn re hpe e mungkan ting Hitler hpe n jawm gasat yang, dai ni masha si ai lu u i grau law mat na re, nga nna hkam la. E, dai re majaw, ndai zawn re, mana maga n hkru n kaja ai hpyen laba hpe gaw, laba hku bai shakrip kau yang he mai na re, ngu ai, tsi tsi ai daw hpe tsun ai. Ye, dai majaw, anhte hkam la ai Hkristan ni a majan gaw Just War ngu ai majan re ai. Tengman ai, rap ra tara ai hku gasat ai majan hpe tsun nga ai re. Ndai baw majan gaw, kalang marang gaw tsi kaba tai ai, nga nna e hkam la. E, tsi rung gaw e, sara wun ni galaw ai hku nna, e, akyu rawng ai magam bungli re ai, ngu nna hkam la. Tsi sara wun sara ma ngu ni gaw, galoi mung ga ngwi ga pyaw hkrai shaga na hku n re. Machyi masha ni sa wa jang, o, mai na ra ai yaw, mai na ra ai yaw nga, ga ngwi ga pyaw hte sha, i, masawp masin rai na galaw baw sha n re. Machyi masha ngu ai sa wa shaloi gaw, o, ningma byin ai, amyu myu byin ai ngu ai ni sa wa, lagaw hpe daw kau ra ai, a myi hpe malawk kau ra ai, i, ding re ni sa wa jang e, ndai ningma hpe ku ai shaloi e, machyi ai ladat hku mung lang ra ai. Zendau ni, nhtu ni, sumdu ni lang mat wa ra, hpa majaw ndai gaw violence pungzan rai nga i, ja ai baw magam bungli ma rai nga. Ndai zawn rai masha wa lagaw hpe ret di kau ya gaw, htaw shi na ana wa hkumhkrang ting n chyam wa na matu gan jahkring kau ya, ndai nhtu lang nna yet tap hput di na gan jahkring kau ya jang gaw hkumhkrang ting mai mat wa, dai hpe tsun ai. Ye. Hpa n rai, sha nga nna n tsi ya, sha nga jang n galaw ya, dai nhtu zendau n lang jang e, shi hpe sat kau ai hte bung ai. Dai re ai majaw, ndai Just War ngu ai, tengman ai majan ngu ai gaw, Hitler hpe lu sat kau nna mungkan a simsa lam bai lu la ai zawn, dai ni Myen ni gasat wa ai majan hpe e, anhte a myu tsaw hpyen la ni hku nna, tsi shara wun ladat hte kalang ta hprut, tawk di kau dat ai shaloi e, grai nga pyaw mat wa nna, anhte myu sha ni myi man pa ai lam anhte lu la mat wa na re. Dai re ai majaw, anhte myu sha ni e, anhte a mung tsaw myu tsaw ni e n-gun jaw ga, i, dai hpe e anhte mu lu hku re. Majan ngu gaw galoi mung byin taw na re ai, da yaw. Majan ngu gaw galoi mung byin taw na, Yesu yu sa du hkra byin na, da. Mahte laika daw kaba 24 kaji 3 kaw na 6 du hkra tsun ai. Madu Yesu yu sa ni wa magang, majan byin magang rai na re ai. Dai majaw, nang Hkristan rai sai nga nna, nang azim sha lu nga na hkum shadu. Ye, nang Yesu hpe lu la timung, mara naw kap ai mungkan ga kaw nang naw nga taw ai re, ngu hpe dum ra. Dai majaw, majan nang n kam gasat jang, masha ni nang e sa gap kau na, nang e sa gasat kau na, n chye na ai re lu, mungkan gaw n chye na. Dai re ai majaw, anhte gaw kaja ai magam bungli hta atsawm di tsap nna galaw nga ra. Ye, Hkristan ni mahtang wa mi majan hpe grai ra nna galaw ai dai hku gaw n re. Rai timung, ra wa jang e, ra ai hku gaw galaw ra ai, ngu hpe Chyum laika hta tsun da ai lam hpe mu lu ai re. Ye, dai re ai majaw, anhte gaw galoi mung maja nna nga ra ai, shagreng ra ai, mau nga n mai ai, Hkristan ni langai hkrai nang shakut ra ai, n shakut yang n mai ai, ndai zawn re ai majan nga ai ngu mung, maga mi hku yu ga yang hkrak ai. Dai n rai yang, anhte ni si htum wa nga, ma wa nga, kani nanghpam malu masha hte si htum ma wa, myit n hkrum nna, bra nna, ga law hkat nna e, i, anhte ni gaw myit n hkrum ai sha dai hku tai wa nga, mu i? Ya, majan byin ai nga jang he, grau myit hkrum wa, grau kahkyin gumdin wa, ndai gaw Karai Kasang anhte hpe tsi tsi jaw nga ai re, wun kat jaw nga ai re. Lagawn ai ni mung bran wa na matu, hpaji n kam shakut ai ma shakut wa na matu, galaw nga ai re. Tinang a kanu kawa jinghku jingyu langai ngai si hkrum jang e, tinang mung rawt wa ai rai nga. Dai majaw Hkristan ngu tai hte nang zim di e e se se, nawku jawng sha sa nna, bat mi kalang, bat mi kalang sa nna, nang galoi mung zing hte nga na hku hkum shakut dam. Galoi mung maja nga ra ai, shakut nga ra ai, Yesu Hkristu hpe kamsham sai, kamsham ai kaja wa tai jang mung, amyu hpe naw pawn ba ra ai, hpaji lam hta mung naw shakut ra ai, lam shagu hta anhte gaw maja nna naw sak hkrung ra ai. Dai re ai majaw, tsawra ai ramma manaw manang ni, anhte hpung masha ni, ndai zawn rai nna, majan gaw hpan mali re ai kaw, anhte gaw tengman ai majan hku nna gasat nga ai ni rai ga ai, ngu nna, ndaram mi hte e, yawng hpe n-gun jaw dat ai hku rai sai law, Karai Kasang grau nna shaman ya nga u ga.